Карись культурно-деловӧй центрлӧн выставочнӧй залын чукӧртӧма сизимдасся унажык удж. Этӧ быдкодь бытшӧм да ассяма фотографияэз. Мортлӧн фотопортреттэз, гӧгӧрись вӧр-ва, оланісь уна неӧткодь событиеэз. Мыччалӧмась сідз, кыдз нійӧ адззӧ ачыс автор. Эдуард Бусов фотографируйтӧ уна годдэз. Лет 5 назад начал заниматься этим. Он очень много времени проводит. Готов круглосуточно сидеть. Сначала он фотографирует очень много, выходит на мероприятия. Затем он сидит, обрабатывает дома эти фотографии. Много времени уходит на него. Вообще, это интересный процесс, увлекательный? Увлекательный, да. Даже вот мне интересно сейчас очень. Я тоже наблюдаю за этим всем, оцениваю, что-то ему советую. Фотографияэз аркмӧны оланісь быдкодь обстоятельствоэз коста. Семьяӧн нія уна путешествуйтӧны, участвуйтӧны вежалуннэзын, форуммезын, ветлӧтӧны быдкодь ӧксьӧммез вылӧ. Быдӧс история гижсьӧ фотографияэзын. Эдуардлӧн уджжезісь туйӧ казявны Кудымкарись юраліссезӧс, уна тӧдсаэзӧс, уськӧтны тӧд вылӧ чулалӧм праздниккез и концерттэз, гажа да сьӧкыт луннэз. Через фотографии можно увидеть у некоторых людей характер, настроение. А нравится то, чем занимается папа? Да. А что бы ты ему пожелал? Дальнейшего участия в фотовыставках, больше фотографировать. Фотографияэз саймӧтісӧ видзӧтіссезлісь быдкодь чувствоэз. Уджжес гленитчисӧ быдӧнныслӧ. Кыдз шуӧны Эдуард Бусовлӧн семьяын, эттшӧм хобби корӧ уна сьӧм, но сьӧлӧм понда лоис зэв ни дона. Семейнӧй архивын чукӧртӧм не ӧтік миллион фотография. Годдэз сьӧрна лӧсьӧтӧм бур фотогалерея. И ежели быдӧс снимоккесӧ печатайтны, вунӧтчӧм событиеэз йылісь лыддьӧтны шогмас бура. Ирина Батуева, Евгений Пикулев, «Вести», Кудымкар.